Make the peace of the Lord dey with all of una. We don bring the readings of today Holy Mass come your side. Opening prayer. Papa God, rub me your Holy Spirit oil. Make as I dey read your forever word, im go enter my whole body and change me well. Give me the blessing, make I fit be your faithful pikin wey believe your word, and make I shine like light for people wey dey inside darkness. I dey ask you this one through Christ our Lord. Amen. Make we relax now, so we go hear the word of God for today. Today na Monday, November 17, 2025. Memorial of Saint Elizabeth of Hungary, Religious. First reading. Reading wey come from the first book of Maccabees. From among the descendants of Alexander's officers, one bad man come out, Antiochus Epiphanes, son of King Antiochus. The same Antiochus been be prisoner for Rome before, and he come become king for the 137 year of the Greek kingdom. For that time, some lawless people rise up for Israel. They deceive plenty others. They talk say, "Make we go join hand with the Gentile people wey surround us, because since we separate from them, plenty wahala don happen to us." This plan sweet the people, and some of them go meet the king. The king come allow them follow Gentile way of life. So dem build gymnasium for Jerusalem, according to Gentile custom. Dem hide their circumcision mark, abandon the holy covenant, and join body with the Gentiles, doing evil things wey no please Baba God. Later, the king send message to all the people for his kingdom, say, "Make all of una be one people and forget all una different traditions." All the Gentiles follow the king command, and many children of Israel too join them. They begin sacrifice to idols and desecrate the Sabbath day. Then, on the 15th day of the month called Chislev, for the 145th year, the king set up the horrible abomination on top the altar of burnt offering. For every town of Judah, they build altar for foreign gods. They even burn incense for the doors of houses and for street corner. Whenever they find scrolls of God's law, dem tear am and burn am. Anybody wey get the scroll and still dey keep the law was killed by royal order. But many Israelites stand strong for their heart. Dem no gree eat unclean food. Dem prefer die instead of breaking Baba God's law or destroying the holy covenant. So, many of them die, and serious suffering fall upon Israel. The word of the Lord. Responsorial Psalm. The response na, "Give me life, O Lord, make I fit do your command." Anger dey catch me because of wicked people wey don abandon your law, O Lord. Give me life, O Lord, make I fit do your command. Even when wicked people set trap around me, I never forget your law. Give me life, O Lord, make I fit do your command. Save me from people wey dey oppress me, O God, so that I go fit keep your commandments well. Give me life, O Lord, make I fit do your command. Bad people dey chase me with evil mind. Dem far from your law, Lord. Give me life, O Lord, make I fit do your command. Sinners far from salvation because dem no dey follow your word. Give me life, O Lord, make I fit do your command. When I see people wey turn back from you, e dey pain me, because dem no keep your promise. Give me life, O Lord, make I fit do your command. Alleluia, alleluia. Jesus talk say, "Na me be the light of the world. Anybody wey follow me go get the light wey dey give life." Alleluia, alleluia. Gospel reading. Reading from the Holy Gospel wey Saint Luke write. As Jesus dey near Jericho, one blind man sit down for roadside dey beg. When he hear say one big crowd dey pass, he dey ask, "Wetin dey happen?" Dem tell am say, "Na Jesus of Nazareth dey waka pass." The blind man shout, "Jesus, Son of David, abeg, pity me." The people wey dey front begin hush am. "Keep quiet, jor." But the man no gree. He shout louder again, "Son of David, pity me." Jesus stop and say, "Make dem bring the man come." As he near Jesus, the Lord ask am, "Wetin you want make I do for you?" The man answer, "Lord, I wan see again." Jesus tell am, "See now, your faith don save you." Sharp sharp, the man begin see. He follow Jesus dey go, dey praise Baba God. When all the people see wetin happen, dem too begin give Baba God praise. The Gospel of the Lord. Reflection. My brothers and sisters, this story show how faith, persistence, and humility fit together for miracle. The blind man hear say Jesus dey pass, and even though people try shut am up, he no allow anybody block him from reaching Jesus. His faith push am to shout louder, "Son of David, pity me." Jesus still stop because real faith always catch his attention. When Jesus ask the blind man, "Wetin you want make I do for you?" The man answer straight, "Lord, I wan see again." His response show clarity, expectation, and trust. Jesus no only heal am physically, Jesus recognize the faith wey dey his heart. As soon as the man regain sight, he follow Jesus dey go, praising God. The people around too begin praise Baba God, meaning your testimony fit lift others. Sometimes, Baba God bless you not just for your own sake, but so that people around you go see his hand and glorify him. Key lessons for you today. Don't let life or people silence your cry to Baba God. Even when you feel small, God dey hear you. Be clear and honest with Baba God about what you need. Jesus ask, not because he no know, but because he want relationship with you. Faith go always open doors wey fear go close. When God bless you, let your life become praise. Your breakthrough fit encourage many. Make we pray. Papa God, thank you for this story wey show your mercy and power. Give me the boldness of the blind man to call on you without fear. Help me trust you even when people or situation try to mute my voice. Lord Jesus, open my eyes, my spiritual eyes, my mind, my path, and every area where darkness dey hide. Heal me where I need healing. Guide me where I need direction, and strengthen my faith. As you bless me, help my life bring you praise and inspire others. In this we pray through Christ our Lord. Amen. Thank una wey hear today Holy Mass reading. Make una go in peace. Love Papa God and serve am well. Remember to subscribe and share am give your family and friends. Make dem too collect Baba God blessing.